Prime snimini akana. Dikhe. Jedan, dva, tri, ajde. So ćere akate? Hvala akate, ja so džarav kale mi kone, kale Ardijan, a ve terena da ka kuzan do šef, hala, halama pe kuzo. Šume. Dikhavte davra, bilo kaj te ikivan. Ajde, ajde, ćere, bre. Bujrum, bujrum. Bujrum, bujrum. O, selam be, so ćere. Selam alejkum. Alejkum selam, rahmetullah, bra. Bujrum, bujrum. Selamu alejkum, bra. Bra, širo, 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 selamu alejkum, bra. Selam alejkum. Selam alejkum. Šaj selam, hajde, beša. Bujrum, bujrum. Da, džuke me komšitenge, predstavite. O komšinice. O predstavite Rumi. A kva sa masaleta me. O dušo gravija. A, čeveo si gravja Sadik, halama ča Sadik. Ajo. Sa sam be. A, hvala, djaka te kjeri. Šavre sari. Elhamdulillah, kretno. Unukija. Elhamdulillah. Čače? Kretno. Kirena i šukar. Pa po sara, va, ja, nisi sajle te piren, va, va, te selam, piše pravo. Lače, lače, majke ti, a. Lače. Naftira ka te ne, na, ne, ne. Amen. Va. O, čhave biće džema, je problemi ga džema ki udja, savi či Kalifornija. Da. Ki Kalifornija, duri. A. Va. Desa o ca, desa. Dolazi koja Amerika, va? O, so džana bre, mo, isine ne savi štikle, pa pala, ne savi rotora, la rotora vrtine pe, ni džana. Va, va, va. Doli ga džemo duri me, džel dite na drebe šal. Va, čuva, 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 halemo, cigaro, galave. E, ti pa kaj ti je, bre, mo? E, kaj te, me ni na džarabe, mo dat, andi Kragujevac, mi daj, kote nebe, štik. A. Da. Ode, ode. E, savo hako tu me javljeno te pučav tu me na mama. E, a me na, ka pučake me. Ajde, ta šunav. E, čhora, te mangate ta. Va. E, čhavete. Ama, le sijak, sijari ta korri, bangisi. A, neš, neš. Amen. Isi me termini ko doktori ko New York. Va, va. Te la čharen lik sijak. Va. Te le so prosi bančo cara. Te la čharen le. Ka čmene si štar strafora. Pa peđe lače kove, lače. Ti čhaj si sa lače? Vala, te vo thav tu veđe dejatači. E, akana ni džana vera, šti gara tu i, ali Ja, tati. Dea, tati, va. Kati desi, pa kala si džano so značil gova prava. Ni džano be. Savo fisi. Savo aglija, so san tu aglija, dali so san tu? Savo fisi. Savo fisi san tu, bre? Me fisi? Va. Ane, kale čhave mi konenđe, bre, po jek piva. Ja, bre, savo pivo, bre. Ane, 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 Nikola, bre. Kako, no, Nikola. Kako pivo, da, kakav film? A ovdje je bez kokor. A, ono pivo. A mi sad, sad? A, pa da, ja, vače. A, zera. A, mi? Kama mi ko se alkoholičari. A, mi? Kad su pa dio ti ko? Kama ja te crno. Au, hajde, živeli, živeli, hajde. Tu, le, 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 taka, taka, le, le. Pa tu pa dio. O, harami, harami, Niko, harami. Kad je mali čora, bre? E, ova šun, e, čora, kada si durudžija? Ha? Sa durudžija tu, a mama me. Durudžija, i kao pare. I kao pare. I kao erora, samo erora, medi. Korea, beš mirno. Sen durudžije tu me na mala. Ano, i kao pare, bre. A, čo tikne der čhavro, i kao pare so ćeđa mučno. Ćeđa buči, ćel diten, a kva koro, so indi ćel slače, na si da tinđa pare, a oba reni te dure pare. Tu me ka kavi na mala, te dure indi me. Pare, bre, pare. Te maro, ka se go, amende. Ka su ka čam amende, ja te mare, bre, ama. Nane ti buti odija, dikte čhoraki buti. A, kalarije, bre. Dikte čhora, bla. A. E, pite pilav. Samo surutka? Stop, stop, stop. Va, su ruska? O, Mik. Kaj be, la čhora, la romnja, ni, ni kapa, so ja kava, A, Miko, fali sarma, po amende muša, te nisbe. A, po tu mende, amende, ke te krije, amende e muša, te nisbe. Va, va, Salam alejkum, katar be? A, ka be, komo nuk sa tu, bi Korea, bi Korea, do le tu jaki to. Ova tava fori, da. Sa jaki da Korea. Mari, čekam, evo, kada da li? A, tu va čere, be, tume dikheni, čhavro hala, samo hala, mo šero te hal. O, mi da, dali kaj čora. Ti ka pare de, ko veli pe pazari be tu. Ko so mange dla čora, kaj dla. Sumari kori, so i naj banki. 15 mile evro. 15 mile? Da. I kale te 20 mila kale čora te del. Čučar, ačho maro, a kana muko maro. A, ne. A, pero mi mangelo korro, dik te. A, to le, love ti, ma dena love, znači, džam troti, hajde. Di, ti ka be mare mi sira tale. Čer, džam, la de pas. O Korea ko da, ko ja, ko rite da. E so vjerde kom djoli. A? So vjerde kom djoli. E so vjerde kom tu djoli. O be, isi le nja berš, a kada prvo panalista 13. Aha. Va, e nja isi le 13 pera. Aha. A čo pare isi le. De pare, tu žiri ne tu da li me žiri nama. Ma e, da. Čika te bre, džinare, bre, ma. Keno pare, e. Na, na, ne džin. Pare džen, odlaj čhave te muka kale tiknese. Samo korro i će dža peste, pošto te la dolen men o kaljarde milicija, te veste na ti ćere ništo, ti ćere vađi, vađi, lako, aj, pa, vađi, čika te 20 mile, va. 20 mile? Va. Va, 20 mile. Kača sunale khanči? Hafto karma. Pandž mile sa ti džumle. Za klasično karte avle me močhole. E, močhole, mada, na maratno. E, kana ma dže tume tele, tumare bora mala. Odma kana. E, amen, ankam duru dživete mukala odma. Odma kana. Šivete ko džepe me čore, šivete ko džepe čore. E, odma kana. Pe čore. Mule bo khatar be kala. A, ba, ba. Kala mari čhe kalem be kamero bo kala. Pe ko kala evra. Najsara. Ti na mangane, na mange. E, a por nama tavo mosti. A, če. Ne malo pravo. I gospođa Suvačero, šuneli te lalo preka prdot pe taro mosti. A, tu sa sa su kao... Moram tu mari, sira te koravo dina. A, ma pošto be, minu ka den men kazna, be. Korave i kazna dina. Kazna si tume pana 500 evro. I kare jete 500 evro. Ti ka tira kara Korea. Ja, tu sreća Korea, te ne kero mura. Kare manuš na korro, de, ke tira le korro. Ja, anke... Doka, doka, doka. Kare ke do manuš, Taro Ahmeti se ki Francuska. Kadalare be, kadalare. Anke di sine manuš, Francuska. E, spiri, spiri, cara be situacija, se već je jema but. Se va, naj, naj ti go tu čekava, ma kola re. Ako ulori be o, se va pi o, e va pi o, me va pi be, kaj ja bori be. A be, 500 evra, be, kanena me džepo. Be, a me po, naj problem. Ama na, kaneli 500 evra de linija, neka me katu me džepo, ama je 500 evra. 500 evra. Na, i kazna, i kazna. A kana me na džepo. Ajde, ajde, džepo. A 500 evra kateli. Ne mora, ne mora. Kod nije, čka, čka, podnosi bre, o, pa du nu, sa, bro. Ka dođe, daš po vijeka. O, so ti din dilo mangel. Če ti pa dome žive? Na ladža be, ni poštovanje, ni ladž, ni traš. Ako be, jesam, jesam, nikad više. Želi be, sa poštovanje, ti ka pa inostranstvo, da previdimo ti. Arda kala farmer. O, ti karo, ti be, mende ke, ti je prava, te mende ke. Ana e bura, kaj buri? Če? Ti tari čori, alo. Ku bori, maladža? Hajde, hajde. Bori, maladža, ajde, bori, da se odmah oporučamo. Ajde, bori, bori, bori. Korea, budi Korea. Hajde, čumile čora. Korea, peti jasna. Ajde, ajde, iro mi Korea. O, bori, bre. O, bori. Zato što stajemo. A kava ko toro. Ladies and gentlemen, avete un momento. Avete un momento. Asta. Ladies and gentlemen, avete un momento ti dice. Asta, be. Be, siamo. E, Borije, mali so mas, vas, ne mo mas. Tu kove mi bori, mi kada katu, sar ma čhora. Ma čalo, ime čhora, kate kao činasu me. E, mi ime čhora, kate me dire. Mi mi fađe. A tu ne bori. Te neko mi ke problem, čekate. A čo dapro? A kava tu dapro? Bi bola. Dobre.